वाला बातें नहीं हे, पूरा पिक्चर बढ़िया, शुरू से आखिरी तक फुल एंटरटेनमेंट हे, फुल कॉमेडी। हमर माने तो पूरा फैमिली परिवार लेके पूरा आवे, सब देखे, सब मस्त रहे। गाना मन कइसे लगे? गाना मन एक नंबर, बहुते ज्यादा ही अच्छा। कइसे जानेस पिक्चर के बारे में? ये हंडा पिक्चर लगे आज। पोस्टर लगा है भैया। अच्छा, एती घूमत रेहेस का? नहीं, हम लोग यहीं रहते हैं, आस ही पास रहते हैं। बता भाई, कइसे लगा? हाँ, अच्छा लगिस भैया, बहुत अच्छा लगिस हे। ये पिक्चर ला अउ दोबारा बनाना चाहिए, एकर दूसरा भाग बनाना चाहिए। अइसे का? तो नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। संगवारी हो, आज मैं जात हौं पाटन। पाटन में लगे हे हंडा फिल्म। हंडा फिल्म के आप मन ला रिव्यू घलो देखाहूँ कि कइसन चलत हे टाकीज में, एकर कइसन माहौल हे, तो बिल्कुल बने रहो हमर ये वीडियो में। तो संगवारी हो, देख सकत हव, पाटन में आज लगे हे हंडा, 12 तारीख हरे आज। लोगन मन के अभी भी क्रेज देख सकत हव, फिल्म ला देखे बर जाए बर। देख सकत हव, गेट के सामने में भी लोगन मन इंतजार करत हे अपन अपन बारी के, देख सकत हव। तो अइसे हे पाटन के माहौल, आज पहली बार लगे हे हंडा फिल्म यहाँ। वइसे 5 जुलाई के रिलीज हो गे हे। पिक्चर देखे हो गा? बहुत बढ़िया भाई। बहुत बढ़िया हे। एकदम जबरदस्त हे। का का बने लगिस पिक्चर में? पूरा पिक्चर बढ़िया हे, ओमे एक ठो रोल वाला बातें नहीं हे, पूरा पिक्चर बढ़िया, शुरू से आखिरी तक फुल एंटरटेनमेंट हे, फुल कॉमेडी हे। का होथे हंडा, का बताइस हंडा में? हंडा में का बताइस, आखिरी में जेकर भाग में रथे हंडा ओला मिल जथे। अउ कुछ संदेश वंदेश दिस पिक्चर में? पिक्चर ला देखे बर जरूर आओ, छत्तीसगढ़िया मोर भाई, सब झन आओ। ए मन दीदी मन से पूछथन, दीदी मन पिक्चर देखे हो? बता दीदी, देखे हो? देखे दीदी पिक्चर? देखे हम भैया, बहुत मस्त हे, बहुत अच्छा लगिस हे। हाँ। हमर माने तो पूरा फैमिली परिवार लेके पूरा आवे, सब देखे, सब मस्त रहे। गाना मन कइसे लगे? गाना मन एक नंबर, बहुते ज्यादा ही अच्छा। का देखाइस फिल्म में, का स्टोरी रहिस हे? ले ना भैया, कोई अगले आदमी से पूछो। ए, बता, बता, बता ना, देखे हो ना? चलो, दूसर मन से पूछथन। बता भैया, देखेस का फिल्म? हाँ भैया, देखे हंडा पिक्चर। कइसे लगिस बता? बढ़िया भैया, एक नंबर पिक्चर हे। कइसे जाने हो यहाँ हंडा फिल्म लगे पाटन में, आज पहली बार लगिस हंडा? हाँ, आज पहली बार लगे भैया। अब का, 5 तारीख के रिलीज होने वाला रहिस यहाँ रायपुर में, 5 तारीख से चलत हे। ओकर बाद यहाँ 12 तारीख से यहाँ पता चले, अभी कोई जानकारी नहीं हे, मतलब कि पाटन में कि यहाँ टाकीज हे अइसे करके, ज्यादा जानकारी नहीं हे। अब सब जानकारी हो जात हे, सब आवत जात हे। चलो ठीक हे, अउ दूसरा मन से पूछथन। ए भैया, फिल्म देखे हो, देखे हस का पिक्चर? नहीं, मैं देख के नहीं आया हूँ भैया, अभी जाने वाले हैं हम। अच्छा, तो टिकट विकट मिलिस कि नहीं मिलिस? हाँ, मिल गया, मिल गया, टिकट मिल गया। अच्छा, कइसे जानेस पिक्चर के बारे में? ये हंडा पिक्चर लगे आज के। पोस्टर लगा है भैया। अच्छा, एती घूमत रेहेस का? नहीं, हम लोग यहीं रहते हैं, आस ही पास रहते हैं। अच्छा, यहीं रहिथो गा। जाओ। ताऊ नहीं देखे? अउ देखे ला हे बाहर। अच्छा। हे ना? कइसे लगिस पिक्चर? मस्त रहिस हे, अच्छा रहिस हे। बता भैया, कइसे लगिस फिल्म? फिल्म तो ठीक हे। अउ का का देखे ल मिलिस? अउ का, वही हंडा के बारे में चले जी, सोना चांदी के बारे में सब लगे हे भैया। बता भैया, फिल्म देखे? देखे हौं तो भाई। कइसे लगिस? बढ़िया लगिस। बढ़िया लगिस। बैरा काका के रोल कइसे लगिस? हाँ? बैरा काका के? बढ़िया, बढ़िया, सब कुछ बढ़िया लगिस। का का देखे ल मिलिस फिल्म में? कुछ संदेश हर संदेश चीज। दे हे? हंडा वगैरह हर चीज तो देखे ल मिलिस। का होथे हंडा के मतलब, का दिखाइस? हंडा में का हे? हंसी मजाक बस, अउ कुछ नहीं। आखिरी में का मिले? कुछ नहीं मिले। हाँ। सोना सुहाग, आखिरी में कुछ नहीं। अउ गाना वाना मन नहीं पसंद हे? गाना तो बढ़िया, बेहतरीन। बेहतरीन दिस हे गाना। तें बता भई, तें देखे, कइसे लगे? बता भाई, कइसे लगे? हाँ, अच्छा लगिस भैया, बहुत अच्छा लगिस हे। ये पिक्चर ला अउ दोबारा बनाना चाहिए, एकर दूसरा भाग बनाना चाहिए। अइसे का? बहुत बढ़िया बनाय हे। अमलेश नागेश के फैन हरो मतलब। बता का देखेस फिल्म? हाँ। कइसे लगिस?